Bai manekat alaki, tabu ante le nati hit tnen ma tatnin Uisneno In a'an nanete kanal YouTube YKB GKI. At onen. Am Uisneno, hai mlil natuin tabu ante neu kai henati amnen Ho a'an. Am namo hai nimam, am tana hai nekam, am tana hai tenab meki Ho Smana Knino, henati Ho a'an napeni bale alekot anbi hai monim. Oke te hai mo'e mituin. Amin. Nuan neno i in nakan Uisneno anfe kit amnisat. Wahyu 17 bata 1 talan te bata 18. Mes Bib Kase nane, nok In atuina sin le naki, le In boina nalali sin ma In beti sin nane, of anbe'u usif-usif nane, fun In kun lo Uisneno neu ale usif sin ma neu ale kesel sin. Wahyu 17 ela 14. Bai manekat alaki, a'an knino tabu i naton kit lasi mabe'ut pukan nu le anmui kuasat naek. Atui sulat Wahyu ka naton fa pukan nu nane sin kanan, mes antek sin neki leta. Mes Bib Kase nane, nok In atuina sin le naki, le In boina nalali sin ma In beti sin nane, of anbe'u usif-usif nane, fun In kun lo Uisneno neu ale usif ma kesel neu ale kesel sin. Ka nmui kuasat mese le he nbe'u Bib Kase, natuin In kuasat nae le'uf. In kuasat nem na'ko Uisneno abalbalat. In kun es najalib ma naliki pah pinan ma neno tunan nok in nesan ok-oke. In kun es anfe kanaf neu ale uf-uf funam natef pah pinan i. Nok lanane hit tebes kalo Uisneno anlomi henati ale uf-uf nanaoba sin monin natuin lalan le In lek nalali anbi monit neno knutu fai knutu. Hit taeku tok kuasat-kuasat amle'ut le nabeka kit. Mes kuasat humaf le i anmui le in hiun. Ala kuasat Uisneno es nabal-bal, anfe kit halan nekaf, lasi amlinat, mo'et alekot ma lasi akiat. Amin. Kais amnikan hem like, subscribe, ma mbati nuan i neu hi ambian sin. Ai malakit at onen. Am Uisneno, amhaek mok kai henati hai miki anbi nek adevak nino le hem simo milali en na'ko Ko Usi. Amin.